Como que no guarda ya. Napa anchazar na no. Inawi. Cállate, no es tuyo. No me lo compró. Por eso es que ya también.